Vicenza, 10 genar 2011. Renato De Paoli, Isole Sparse, Eda Production, ve leze da Francesco Boaretti, Iliade, in lingua veneta, in otava rima, dela Editoria Universitaria de Venesia, ve leze dal canto 24º, l'argomento. Moso ai discorsi dela madre dea, al fiero Achille al fin deventa uman, se no par oro o preghi nela rendea, mai più Etore el corpo al re troian, de Etore el corpo tralasar podea, le osequie de Omero nel so vasto pian, no le dà tempo da vedar espreso che in vera calma el nostro eroe s'ha meso. Va bene? Allora comensiemo la letura dal 99, riga 99. Achille disea pian, ma veramente, da la tenda sto vecio el manda via, parché de Etore el pare aver presente, nol crede lu che bona cosa sia. Dunque lu replica: andè, timon de gnente, no abiè stanote su la fede mia. Prima che nova guera ve suceda, quanti giorni voleo che ve conceda? Parché la guera e el funeral no guasti, ghe vol, Priamo risponde, 11 giorni. E dopo, se volì novi contrasti, se fasa pure i vostri e i mii sul campo torni, vegna de olta. Ben, dise Achille, 11 de sti basti, tegnarò chieti i greci in sti contorni, tanto prometo mi, la man ve dago. Andè a dormir, che si contento e pago. Pasa pochi minuti e nele tende Achille el dorme, e dorme i veci ancora. Ma su le ale de Mercurio, in zo, ven zo, che el vol condure el greco campo fora, el re troian che dopo mal ciapa, sicuro andar con ze punta quando spunta l'aurora. Intanto, par scansar ogni disordine, caro, cavai, careta, el mete in ordine. E dopo, parlando indove i veci iera, Priamo, Priamo, el ghe dise, animo, su, suso. Se qua te vol dormir stanote intiera, quanto diman te restarà deluso. Priamo se sveia, e ravisando in ceca, la fida scorta leva su confuso, e col vecio compagno, al nume scaltro, el re troian va drio senza dir altro. Come pretesto Mercurio vea portà Priamo stanote, in qua la prima olta. Cosita i cavai del re troian de troto drio lu guida con presteza tanta, in presia a sé, e giusto là dove diviso e roto se spande el fiume e verso el mar se olta, sparise el nume che s'ha gnente acorto. Priamo che resta col compagno là morto, el era tuto desmontà parché i so cavai beese a meza strada. Adeso sì che el montar su el re, che el fido nume l'è spario, e ghe dà bada. El dise: Ideo, za semo in salvo, e se no va forte i cavai, lasè che i vada. Pian pianin, che co la bona sorte, arivaremo ale troiane porte. Fin che pianzendo el morto andava, Cassandra el troian la savia fia, su l'altra tore atenta ben la stava. De olta l'ambascia vegnea fora, za foriera in de l'alba spuntava. Vede Cassandra, la ven zo, la cria, par la piasa la cria, par la cità, za Etore col corpo el re l'è qua. A ste parole cità l'è mosa, nase un pianto, un tumulto, un urlo forte, come se Troia dal so fondo scorlà portase a tuti precipizio e morte. Nesun ghe xe che trategnì se posa. In fola tuti corre a l'alte porte. Corre so mama de Etore, sudà, e la sorela, e la dolente sposa. E queste a corpo morto là se buta sul caro pegno e la scoverta casa, e in ogni gropo la cazà la gente tuta nel caro, nela careta, andar no lasa. Ma Priamo ziga: cosa mai ve fruta sto luto senza onor, quando no pasa caro, careta e no tiremo avanti, e no s'esequie, e no val gnente i pianti, se tira in banda senza darghe impazo. E el popolo, che iera un gropo streto, Priamo desmonta el so real palazo, urli mandando dal profondo cor sen. Col corpo e so fradei lo leva in imbarazo e poi lo mete sul funebre leto, che preparà con maestosa gala s'avea nel mezo de la regia sala. Mentre li fichè drento e de lamenti el gran palazo sona, come era costume, eco diversi tristi cantori el morto fa corona. Questi de soto e li sta brao, e un canto maestro a dopio coro intona. A quei versi lugubri, al flebile canto le done aflite rispondea col pianto. Ma tuti tasea parché qua vien vanti a lagrimar sora la morta testa Andromaca, la bela principesa, d'Etore cavalier la sposa onesta. La guarda el corpo e dal dolor fracà schiza, volendose sfogar, muta la testa e finalmente, dopo tanto un sudar scalmanà, ahimè, la sbraia, ireparabile dano, no se pol giustar sto dano. Ahi, caro sposo, e sol me conforto, da la to gioventù nel pien del vigor, te è vegnù mancà la me vita e te si morto. Ti te m'è lasà da l'età mia sul fior, ma sapi che o scopelà nel me sen te porto, che tuo l'è stà, che sarà tuo sto cor. Se del nostro butin mi fuse priva, credilo pur che no saria più viva. Ah, che el nostro amor, l'amabile pegno, vedova come son, salvar no poso, parché senza de ti de Troia el regno va zo al peso che piomba adoso. No gh'è greci, e el furor no ga retegno, e qualchedun da le so furie moso, vendeta vil sora nu do farà, del padre amico fio da ti mazà o copà. Mi sarò schiava. Ah, posa pur menarlo con mi sto butin, sto me tesoro, che se ve vedo a par precipizio trarlo zo da na tore, in quel momente moro. No pol sensa de ti nesun salvarlo. Ah, tanto mal nesun pol dar ristoro, ma ti te si morto, né morir t'ho visto. Ahi, caso più d'ogni altro acerbo e tristo. Se stà te fuse nel morir a fianco, caro, la man ti m'avese streto, qualche parola de ricordo almanco ti te m'avesi in quel momento dito. Poca cusì d'ogni solevo manco, cosa no go che me ristora el sen, e del fier destin tuta me sento la disgrazia crudele e l'aspro tormento. Sto discorso, con diroto pianto, sara la bela Andromaca che se lamenta. Cavandosi i cavei, sbregando el mantel, Ecuba desolà l'è qua presente, e el materno dolor l'agrava tanto che la vol dir e no la pol dir gnente. Ma in pochi deti da la sarà boca, a la fine del crepacor la piena sboca. Dunque la dise: "O Dei, mi son visua parché quel fiol che al mondo avea piasé caro, veder dovese de la morte crua, vitima infausta del destin amaro. Vista mi go la freda carne nuda de l'eroe, sora tuti piasé belo e raro, da quel tiran che l'avea vinto in guera, barbaramente tironà e strapegà par tera. Ma pur l'indegno al momento intorno tironà e strapegà, o fiol, no l'à ciamà dal baso inferno a rivar, a rivedar el giorno, Patroclo suo dal to valor copà. E intanto ti, de quel crudele scorno, bel e san, con un fior te si restà. E intanto i dei che t'à volù ben, qua te rimanda de la tera mare in sen." Fino a riga 100 e fino a 117° capoverso, pagina 414. Riveduta e corretta da Renato De Paoli, Renato Asparè. Grazie se no vi scoltà e se volì meter dei comenti soto.